तिनी साँच्‍चीन य्‍हाङ तिनी इजा येशू ख्रीष्‍ट न्‍हङगर जे क्रुसरी, शुक्रबार क्रुसरी सिबा धिन एकदम ङामङरा मुला। तिनी य्‍हाङ इजा एकदम थे सिजनरी मुला। अनौठो ताम चा तिग मुला भिमा चा संसारथेन परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍साला ताम चा एकदम फरक तमुला। संसाररी चा, जम्‍बुलिङरी चा खालै म्‍हिदा साइजी भिसम, खालै म्‍हिदा च्‍योजी भिसम, दुःख पिन्‍जी भिसम एकदम नारा जुलुस लबा, मुर्दाबाद, जिन्दाबाद भिसी इजा तिरो मशाल जुलुस लसी मे थोसी हैन? ओच्‍छे इजा तोडफोड लबा, सडकला रेलिङ दुगु तिरो क्‍युइबा, म्‍हि छाइबा हैन? छाप्‍टा थेह्रङ्बा तमुला। तर येशूदाएनोन म्‍हि दुगसे थेह्रङ्लेन साइजी। येशूदा एकदम कोर्रासे घ्‍याङ्जी। येशूला इजा बाइबलला विद्वानगदे सुङ्बा चा येशूला जिउरी थे इटुम्बा तेरो ढी गिक्‍नोन आरेबा। जम्‍मान थे कोर्रासे थे लुस दिसिनम थे गिक्‍नोन आरेबा। एकदमै पीडा, तनाव, पीडा पीडा पिन्‍सी एकदमै क्रूर तरिकासे येशूदा साइजी। येशूदा चुह्रङ्ले साइमा धुरी चु एकदम दुःखला बात ततोःबा। तिन जम्‍मान मिन्‍से एकदम दुःख नातोःबा, दुःख मनतोःबा। ओच्‍छे थे रोमी शासकला विरुद्धरी तिनी य्‍हाङसे इजा कालो दिन भिमले म्‍लाङगै धिन हैन? कालो दिन भिसी इजा य्‍हाङसे तिनी तिरो अर्गु संसाररी च्‍यागी भिसम तिनी म्‍लाङगै झन्‍डा उन्‍तोःबा हैन? य्‍हाङएनोन इजा म्‍लाङगै कोनकोन चिप्रातोःबा, ओच्‍छे रोमी शासकला विरुद्धरी रेतोःबा। तर वास्तवरी थे य्‍हाङसे थेह्रङ् आलमुला। तिले आलमुला भिमा, थे जम्‍बुलिङला तामथेन, जम्‍बुलिङला थे सिस्टमथेन स्‍वर्गला सिस्टम एउटा फरक मुला। तर येशूदा चुह्रङ्ले क्रुसरी टाँगब लसी साइबा मुला। तर य्‍हाङ तिनी चा त्यो ज्‍यबा शुक्रबार भिसी पाङ्बा मुला, हैन? ज्‍यबा शुक्रबार, असल शुक्रबार, गुड फ्राइडे भिसी य्‍हाङ पाङ्बान मुला, हैन? चु अचम्मला बात ज्‍यबा। येशू क्रुसरी सिबा मुला, तर तिनी य्‍हाङ गुड फ्राइडे अथवा ज्‍यबा शुक्रबार भिसी य्‍हाङ तिनी जम्‍मान परमेश्‍वरदा धन्‍यवाद पिन्‍बा, एक आफूसे धन्‍यवाद पिन्‍बा य्‍हाङ तबा मुला। तिले चुह्रङ् य्‍हाङसे लबस्‍याम भिमा, ह्राङसे इजा मर्कुस 15 अध्यायला 37 हेन्‍से 39 धोना य्‍हाङसे तिरेम पढब लगे है। ह्राङनीसे दुदो मर्कुस 15 अध्यायला 37 हेन्‍से 39से चुह्रङ्बा भ्रिबा मुला, जमाहेन्‍से घ्रेन काइरी क्रिङ्सी येशूला सा निजी। थेनोन धुइरी परमेश्‍वरला मन्‍दिर न्‍हङरी मुबा पर्दा ह्राङनोन तोरहेन्‍से मारधोना पाख्‍ले न्‍ही तसी ढेजी। चु प्रस्थान किताबरीनोन ह्राङसे म्राङ्‌खम्‍ला। ओच्‍छे चुह्रङ् लसी येशूला सा निबा म्राङ्सी थेरी क्रुसला ङाच्‍छापट्टि राप्‍सी चिबा रोमी कप्‍तानसे, "चु म्‍हि साँच्‍चिन परमेश्‍वरला झनोन चीम," भिसी भिजी। य्‍हाङ तिले ताङ्‍बा? य्‍हाङ तिले येशू सिमा धुइरी य्‍हाङ तिले गुड फ्राइडे मानब लबा? भिबा चु रहस्‍यला ताम चा तिग मुला भिमसे चुरी पाङ्‌मुला। जब येशूला सा निजी, येशूला सा निमाहेन्‍से तिग तजी भिम चा मन्‍दिर न्‍हङरी मुबा थे पर्दा चा तिग तजी भिम चा पख्‍ले न्‍ही तसी तोरहेन्‍से मारधोनान पख्‍ले न्‍ही तसी थे ढेजी। थे मन्‍दिर चा खतम भिबा मन्‍दिर मुबा भिम चा थे मन्‍दिर चा थे ग्‍ला सोम तमुबा। गिक चा ख्राङगाला ग्‍ला, गिक ओच्‍छे न्‍हङला मन्‍दिर न्‍हङरी ग्‍ला, ओच्‍छे मन्‍दिर न्‍हङरीनोन अन्‍तिमरी अर्गुन ग्‍ला मुबा। ओच्‍छे मन्‍दिरला बाहिर चा तिग मुबा भिम चा एकदम तेरो म्‍हिदुगुसे थे एजा पूजा दुगु लबा, थे बलिदान लबा, हैन? एजा तेरो थुमागदे, ग्‍युला कोलागदे, हैन? कोइसे परेवागदे बदल थे धुइरी, हैन? थेलसी एजा तेरो बलि लबा मु भिसम न्‍हङरी चा थे पुजारीगदे निबा, ओच्‍छे जम्‍मान भन्‍दा न्‍हङरी थे चा महापवित्र स्थान भिमुला। थे महापवित्र स्थान न्‍हङ चारी भर्सरी थे प्रधान पुजारी गिकसे निबा थे चलन मुबा। तिले प्रधान पुजारी भिमा चा, प्रधान पुजारी चा एकदमै थे पाप आरेबा, एकदम थे चा तिग भिमा चा एकदम निष्खोट, एकदम पवित्र ततोःबा। तिले भिमा थे चा भर्सरी तिखेब चा परमपवित्र परमेश्‍वरदा थे चा तिग्‍दा रूप तौरे नितोःबा। तिले रूप ततोःबा भिमा चा भर्सरी तिखेब चा इस्राएलीगदेला जम्‍मान पापगदे थे न्‍हङरी भोर्सी थेसे तिग्‍दा परमेश्‍वरदा थे त्यो क्षमा रितोःबा। थे इजा बलिदान लसीनम, थे जम्‍मा त्यो धूप म्रासीनम परमेश्‍वरदा तिग्‍दा जम्‍मान थे इजा तेरो इस्राएल तामग्‍यामसे थेसे थेरी, उजा तेरो परमेश्‍वरदेन थेसे तिग्‍दा प्रार्थना लतोःबा। हैन, पाप क्षमा लबा थे मोचन लतोःबा। तर थे पुजारी चा तिगै थेसे पाप लबा मुसम अथवा तिगै खजिबै गेरी थे चुकप तबा मुजीसम थे पुजारी थेरीन, प्रधान पुजारी थेरीन थे बेदीला ङामरी सितोःबा। ओच्‍छे लमा थेला प्रधान पुजारीला इजा तेरो प्रधान पुजारीला कम्‍बरी चाहिँ तेरो ओतेबे थे च्याल्‍दासे थे चुङ तेरो खीसीनन थे न्‍हङरी भोर्मुबा। तिले भिमा इते भज प्रधान पुजारी थे महापवित्र स्थानग्‍यामसे दोबारी उदि गेजी भिसम थेन्‍दुस तिग मन तिग चु सिबा सिजी, परमेश्‍वर सैबा सैजी भिसी दोःसी खालै म्‍हि ओजा पर्दा न्‍हङरी वाङ्‌मै सारी तिग तमी हुन्छ। ओजा भोज म्‍हिएनोन ते च्‍याबा म्‍हिएनोन थेरी सिमुबा। हैन? ओसे लमा थेन्‍दुसे चा थे आज्‍याबा आज्‍यानन ओजा प्रधान पुजारी त थे ल्‍हानान तेरो समयदोन आखनमिसन थेदग्‍यामसे ओजा च्‍याल्‍दाग्‍यामसे ढुर्सी न्‍हङरी बाहिर भबाला लागिरी थेह्रङ्बा चलमुबा। चु भिजा तिग हुन्छ? परमेश्‍वरला अगाडिपट्टि, परमेश्‍वरला ङाच्‍छापट्टि म्‍हिलुइ सिधन थे देखा परब तबारी आखम्‍मुबा। तिले भिमा म्‍हिला पापग्‍यामसे, म्‍हिला अधर्मसे तबासे लमा। जब अब उत्पत्तिला पुस्तकरी जब परमेश्‍वरला विरुद्धरी अथवा परमेश्‍वरला आज्ञा उल्लङ्घन लसी म्‍हिसे पाप लजी, म्‍हि पापी दोजी। म्‍हि जम्‍माकुनुहेन्‍से तिग हुन्छ? परमेश्‍वरदेन म्‍हिला गुङरी थे पापसे तिग हुन्छ? इजा पापसे थे तिरो इटङबा बार लगब लजी। हैन? परमेश्‍वर सिधन म्‍हिदुगरी खबारी आखम्‍बा अथवा त्यो आफेप्‍खबा, ओच्‍छे म्‍हिदुग चा सिधन परमेश्‍वर मुबरी नियाखम्‍बा तिले भिमा म्‍हिला पापसे लमा। चुदे म्‍हि वडाले सिधन निजी भिसम परमेश्‍वरला रापसे म्‍हि त तुरुन्‍तन सिबा। होसे लमा तिली भिन्छ प्रधान पुजारी चाहिँ एकदम पवित्र ततोःबा। है, त्यसै पाप लबा, सदन परमेश्‍वरदेन प्रार्थना लबा, परमेश्‍वरला वचन ङ्‌यान्‍बा, थेह्रङ्बा म्‍हि थेदो लमा तिग हुन्छ? ओजा पर्दा मुबा, ओजा पर्दासे तिग हुन्छ? परमेश्‍वर मुबा ग्‍लारी म्‍हिगदे परमेश्‍वरला ङाच्‍छापट्टि निबा आखम मुबा तिले भिमा म्‍हिदुगला पापसे लमा। तर तिनी य्‍हाङसे तिले येशू सिमा य्‍हाङ तिले ताङ्बा, य्‍हाङसे तिले परमेश्‍वरदा धन्‍यवाद पिन्‍बा, चु येशूला इजा गुड फ्राइडेला सन्‍देश भिसी य्‍हाङसे तिले अर्गु म्‍हिदा पाङ्बा भिमा चा य्‍हाङला लागिरी तिग चा तेरो, तेरो ते अचम्‍मला ताम तिग, य्‍हाङ ताङ्तोःबा ताम तिग मुला भिमा, तिनी येशू ख्रीष्‍टला ल्‍हुइरी, येशू ख्रीष्‍टला ल्‍हुइरी य्‍हाङ जम्‍मान इजा जम्‍बुलिङला म्‍हिलुइला पापगदे क्रुसरी टाँगब तब मुला। हैन? तिला थे पर्दा मुबा, थे पर्दासे परमेश्‍वर मुबारी य्‍हाङ निबारी आखम्‍बा मुबा, ओच्‍छे परमेश्‍वर निबाला लागिरी य्‍हाङदा प्रधान पुजारी तोबा मुबा। तर तिनी येशू ह्राङनोन प्रधान पुजारी तसीनम ओजा जुन म्‍हिथेन परमेश्‍वरला गुङला थे पर्खाल, जुन थे ओजा तेरो पर्खाल मुबा, थे पर्दा मुबा, थे पर्दा चाहिँ तिग तजी भिमा चा तो चा थो हेन्‍सेन मा चा टादोन निक च पक्‍लिनी तसी तिग तजी हुन्छ? थे देजी। चुला अर्थ बि तसी तिग हुन्छ? थेरी दाइन्‍जी य्‍हाङला लागिरी प्रधान पुजारी आदोनी। दाइन्‍जी य्‍हाङ तिग हुन्छ? सिधन य्‍हाङ परमेश्‍वर मुबा ग्‍लारी य्‍हाङ निखम्‍बा। य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन य्‍हाङ ताम लखम्‍बा। परमेश्‍वरदेन य्‍हाङला दुःखला ताम पाङ्बा। परमेश्‍वरदेन य्‍हाङसे आराधना लखम्‍बा। तर थे धुइरी लबारी आखम्‍बा मुबा। इस्राएली दुखी लबारी आखम्‍बा मुबा। तिले भिमा जम्‍मान म्‍हिगदे पापी मुबा। तर तिनी चाहिँ तिग हुन्छ? येशूसे य्‍हाङला जम्‍मान पापगदे, य्‍हाङला अधर्मगदे, य्‍हाङला नइबा बानी बेहोरगदे जम्‍मान येशूसे ह्राङला ल्‍हुइथोरी पुइसीनम तिग तजी? येशू तिनी क्रुसरी फेप्‍जी। तिनी चु क्रुसरी टाँगब लबा चा तिनी चा य्‍हाङला कारण चाहिँ हिन्‍ना। म्‍हिलुइला पापसे लमा हिन्‍ना। येशूसे ओइलामा चु क्रुसला सन्देश अथवा येशू क्रुसरी टाँगब लमा दमा लमा धुइरी, येशू सिबान लमा धुइरी तिग ता चिमा थेला सन्देश तिग हुन्छ? येशूसे ला सन्देश चा, ङा सिजी, आइन? ङा सिजी, दाहेन्‍से ए सोगो। येशूसे ङा सिजी एला लागिरी। एला पाप दुगु ङाइ नष्‍ट लजी। एला अधर्म दुगु ङाइ नष्‍ट लजी। एला अपराध दुगु ङाइ नष्‍ट लजी। एला रोगगदे ङाइ नष्‍ट लजी। ए सितोःमुबा, आहिन? एला पापरी ए सितोःमुबा, तर ङाइ एदा चुदे माया लजी कि एला जम्‍मान पाप, एला जम्‍मान अधर्म, जम्‍मान अपराधगदे ङाइ ङाला ल्‍हुइथोरी किन्‍सीनम ङा तिनी ङा सिजी, ङा सिबी सिजी, तर तिले, तिले सिजी भिमा ए सदन सदन सोगो। हँ? येशूला सन्देश चुनोन हिन्‍ना। हँ? ङा सिजी, तर ए सदन सदन लागिरी सोगो। होसिलमा य्‍हाङला लागिरी तिले चु गुड फ्राइडे, तिले चु असल शुक्रबार, तिले ज्‍यबा शुक्रबार भिमा य्‍हाङला पाप, य्‍हाङला अधर्म तिग्‍दा जिम्‍दा प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे ह्राङथोरीन पुइसीनम थे सिजी। थेति जे आहिन, तर परमेश्‍वरथेन य्‍हाङ ढिक्‍ना लजी। थे भन्‍दा अगाडि य्‍हाङ परमेश्‍वरदा ढिक्‍बा आरेबा, य्‍हाङ विद्रोही मुबा, परमेश्‍वरला विरोधरी पाङ्बा य्‍हाङसे, परमेश्‍वर आदो भिबा, देवी देवतान ठिक मुबा, लालुन ठिक मुबा, मन्दिर इजम मूर्ति पूजा दोगुन ठिक मुबा भिसी य्‍हाङ परमेश्‍वरला विरुद्धरी य्‍हाङ ते एकदम रेमुबा, हैन? खालै परमेश्‍वरला ताम लबा म्‍हिगदे खजी भिसम थेला विरुद्धरी रेबा, थेदा तोबा, छेक्‍बा, थेदा भङ्‍बा, इजा तथा नाम पाङ्बा, य्‍हाङला थेनोबा बानी व्यवहार त तिले वडा मुबा भिमा, परमेश्‍वर थेन य्‍हाङ जति मुदा दुश्मनी मुबा जम्‍मा धुइरी। तर तिनी येशू ख्रीष्‍ट क्रुसरी सिबासे लमा येशूसे य्‍हाङला पाप थेन य्‍हाङला अधर्म जे नष्‍ट लबा आहिन, य्‍हाङला अपराध जे नष्‍ट लबा आहिन। तर येशूसे तिनी परमेश्‍वरदेन छ्‌याम य्‍हाङला तिग्‍दा मेलमिलाप लबा मुला, य्‍हाङ ढिक्‍बा मुला। होसिलमा तिनी सिधन य्‍हाङ परमेश्‍वर मुबा ग्‍लारी परमेश्‍वरला ङाच्‍छापट्टि य्‍हाङ राप्‍सीनम, य्‍हाङ चा तिरो टिसीनम परमेश्‍वरदा आराधना लम्‍याङ्बा मुला। परमेश्‍वरदा प्रार्थना लम्‍याङ्बा मुला। ह्राङला समस्यागदे य्‍हाङसे पाङ्‌बारी खम्‍बा मुला। हैन? चु तिले भिमा येशू, यदि चुदे येशू त्यो क्रुसरी आसिबा हिन्‍सम तिनीनोन य्‍हाङला लागिरी त्यो प्रधान पुजारी तोःसै मुबा। तिनीनोन य्‍हाङ परमेश्‍वरला ङाच्‍छापट्टि य्‍हाङ निबारी खम्‍बा स्थिति थे आरेबा। तर येशूसे तिले भिमा य्‍हाङला पापसे लमा, य्‍हाङला अधर्मसे लमा, य्‍हाङ अपराधी तबासे लमा, य्‍हाङ एकदम बोमो खबा, इजा बोमोला सन्तान तबासे लमा, य्‍हाङ इजा क्रोधला सन्तान तबासे लमा, य्‍हाङ इजा अधर्मीला सन्तानगदे तबासे लमा, तिग्‍दा हुन्छ? य्‍हाङसे परमेश्‍वर मुबा ग्‍लारी य्‍हाङ सिधन निबारी आखम्‍बा मुबा। तर तिनी येशूसे तिग लजी भिमा चा येशूसे तिग सुङ्जी, लजी भिमा चा ह्राङनोन सिसी, य्‍हाङ वास्तवरी त्यो क्रुसरी च्‍योतोःबा चा य्‍हाङ हिन्‍ना, ह्राङदेन ङा हिन्‍ना। तिले भिमा त्यो पाप कर्म चाहिँ य्‍हाङसे लजी, पापी चाहिँ य्‍हाङ हिन्‍ना। तर येशूसे य्‍हाङदा चुदे ल्‍हाना माया लजी, चुदे ल्‍हाना माया लजी कि थे ह्राङनोन थे य्‍हाङला पाप थेन अपराध पुइसीनम थे क्रुसरी फेप्‍जी, ओच्‍छे क्रुसरी सिजी, ओच्‍छे क्रुसरी सिबा जे आहिन, तर य्‍हाङला जम्‍मान पापगदेदा, य्‍हाङला अधर्मगदेदा, य्‍हाङला बेमेलगदेदा, य्‍हाङला बोमोगदेदा, य्‍हाङला घमण्‍ड, अहंकार जम्‍मान तिग्‍दा जिम्‍सा क्रुसरी येशूसे नष्‍ट लमुला। ओच्‍छे तिनी ह्राङदेन ङाइ तिग्‍दा जुकजुकधोनाला जुनी याङ्बा मुला। हैन? जुकजुकधोना जुनी याङ्बा। होसिलमा य्‍हाङ तिले असल शुक्रबार, तिले ज्‍यबा शुक्रबार, तिले भिमा ङाला लागिरी येशू सिबासे लमा ङाइ तिनी जुकजुकधोना जुनी याङ्बा मुला। ङा सितोःबा ग्‍ला, ङा तिनी सिसै मुबा, सितोः मुबा, तर ङाला लागिरी तिनीहेन्‍से मृत्यु आरे, ङाला लागिरी तिनीहेन्‍से सिबा आरे, ङाला लागिरी तिग मुला खाइमै आसिबा जुनी, खाइमै आमाबा जुनी, खाइमै आजिन्‍बा जुनी, जुकजुकधोनाला जुनी ङाइ याङ्बा मुला। होइलमा तिरो तिनीला क्रुसला सन्देश अथवा प्रभु येशू गुड फ्राइडेला त्यो सन्देश य्‍हाङला लागि तिग हुन्छ? येशूसे के सुङ्बा मुला कि ङा सिजी, ए सोगो। हैन? चु य्‍हाङला लागिरी औधी तिरो ज्‍यबा ताम हिन्‍ना, ताङ्बा ताम हिन्‍ना, तिले भिमा य्‍हाङ जे आहिन, य्‍हाङला सन्तान, य्‍हाङला दरसन्तान जम्‍मान तिग भिमुझा य्‍हाङ तिनी प्रभुरी य्‍हाङसे तिग लमुझा तिनी जुकजुकधोना जुनी य्‍हाङसे याङ्बा मुला। हैन? होइलमा इजा य्‍हाङसे हिब्रू 9:6-7 पदला चुरङ मुला। चु जम्‍मान गेगदे ठीक लसी जिन्‍माहेन्‍से परमेश्‍वरला मन्‍दिररी पूजा लबा म्‍हिगदे ह्राङसे लतोःबा गेगदे लबारी धिन धिननोन ङाच्‍छापट्टिला चोखो ग्‍लारी निमुबा। चु य्‍हाङसे गन्‍ती 18:2 हेन्‍से 6रीन याङ्मुला, हैन? तर जम्‍मान भन्‍दा चोखो ग्‍लारी चा ती दिङरी तिरेम परमेश्‍वरला मन्‍दिररी पूजा लबा मुल म्‍हि गिक अथवा मुल म्‍हि चा मुल प्रधान, त्यो प्रधान पुजारी। ती दिङरी तिरेम। हैन? ओच्‍छे तिले भिमा चा ओच्‍छे एकदमै थे पाप लबा, एकदम गल्ती लबा, एकदम त्यो एकदम चोखो ग्‍ला, एकदम महापवित्र स्थान नितब ला निबारी तिग हुन्छ। एकदमै थे मुल म्‍हि, मुल प्रधान पुजारी गिक बाहेक अर्को खालै म्‍हि थे निबारी आतमुबा। तिले भिमा चुदे खालै म्‍हि थे निजी भिसम थे म्‍हि थेरीन सितोःमुबा। तिले सितोःमा तिरे म्‍हि थे परमेश्‍वरला अगाडि थे राप्‍बारी आखम्‍बा मुबा। तिले परमेश्‍वर धर्मी मुला, परमेश्‍वर पवित्र मुला, तर म्‍हिला पापसे लमा परमेश्‍वरला अगाडि टिकब तबारी आखम्‍बा, परमेश्‍वरला अगाडि राप्‍बारी आखम्‍बा थे अवस्था हो। तर तिनी चा च्‍यागो येशू ख्रीष्‍ट क्रुसरी सिबासे लमा य्‍हाङदा तिनी प्रधान पुजारी तोःबा आरे। प्रधान पुजारी य्‍हाङला येशून तिले भिसम प्रधान पुजारी मुला। होजा लमा ङाइ तिनी तिले भिसम परमेश्‍वरदेन म्‍हिला गुङरी जुन पर्दा मुबा, म्‍हिसे डाइरेक्ट परमेश्‍वरदा च्‍याबारी आखम्‍बा, परमेश्‍वरदा ताम पाङ्बारी आखम्‍बा, अझ परमेश्‍वर य्‍हाङ मुबा ग्‍लारी खबारी आखम्‍बा, ओजा य्‍हाङला गुङरी जुन एदा शत्रु मुबा, जुन पर्दा मुबा, ओजा पर्दा चा तिग तजिम चा तिनी येशूला सिबाग्‍याम, येशू क्रुसरी सिबासे लमा तिग चा ति य्‍हाङदा बचनसे पाङ्मुला, ओजा पर्दा चा तोचा थोहेन्‍से आहिन, तोचा चा तिरो एजा थोहेन्‍से मजा दोनन, तोरहेन्‍से मर्दोनोन पख्‍लेनी तसी ढेजी। पर्दा ढेमाहेन्‍से तिग तमला य्‍हाङदा थामुला। ह्राङला कोठाला पर्दा ढेजी भिसम य्‍हाङसे बाहिर च्‍याबारी खम्‍बा, ओच्‍छे बाहिरला म्‍हिसे य्‍हाङदा म्राङ्बारी खम्‍बा। तर य्‍हाङ ह्राङसे पर्दा डुङ्जी भिसम तिग तमा य्‍हाङसे म्राङ्बारी आखम्‍बा र बाहिरला म्‍हिसे म्राङ्बारी हो। थेह्रङ्बान एक्ज्याक्टली थेह्रङ्बान मुबा स्थिति परमेश्‍वर य्‍हाङला गुङरी। य्‍हाङ कोठा न्‍हङरी पर्दा तिरो लगाब लसी टिबा म्‍हि ह्रङ्बा मुबा। तर येशू जब क्रुसरी सिजी, क्रुसरी सिमाहेन्‍से तिग तजिम चा ओजा पर्दा ह्राङनोन तोरहेन्‍से मर्दोना पख्‍लेनी तसी ढेजी र ढेमाहेन्‍से तिग तजिम चा य्‍हाङसे परमेश्‍वरदा डाइरेक्ट वाङ च्‍याबारी खम्‍जी। च्‍याबा जे आहिन, तर परमेश्‍वर मुबा, परमेश्‍वरला ङाच्‍छा य्‍हाङ निबारी खम्‍बा मुला। होजिलमा इजा हिब्रू 10ला 19 र 20से य्‍हाङदा पाङ्बा मुला। थेतबासेलमा ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, येशूला कासे लमा य्‍हाङसे जम्‍मान भन्‍दा चोखो ग्‍लारी अथवा महापवित्र स्थानरी निबा आँट याङ्बा मुला। च्‍यागो। य्‍हाङसे गुड फ्राइडे तिले मानब लबा? य्‍हाङसे असल शुक्रबार तिले भिसी पाङ्बा? भिमा य्‍हाङला पाप, य्‍हाङला अधर्मसे लमा तिले य्‍हाङ महापवित्र स्थान निबा न्‍हङरी निबा य्‍हाङ एकदम लोङ्मुबा, आलोङ्ना निजी थेरी सिदोमुबा। आहिन? तर तिनी चा तिग तजिम चा येशूला कासे लमा अथवा येशू क्रुसरी सिबासे लमा तिनी य्‍हाङ जितिक जिम चा ओजा महापवित्र स्थानरी चा तिरो जुन ग्‍लारी चा इजा प्रधान पुजारीगदे जे निम्बा। ती दिम, तिरेम ती दिङरी प्रधान पुजारी, तिगिन पाबा लबा पुजारी जे निबा ग्‍लारी तिनी येशूला कासे लमा ओजा पर्दा ढेबासे लमा तिनी य्‍हाङ जम्‍मासेन थे ग्‍लारी ढेबै निबारी य्‍हाङसे आँट याङ्बा मुला। एकदम साहस याङ्बा मुला। ङाएनोन निबा परमेश्‍वर मुबारी, ङाएनोन निबा परमेश्‍वरदा स्‍याप्‍बारी, ङाएनोन निबा परमेश्‍वरदेन रोप तबाला लागिरी, ङालाइ ताम थान्‍बा परमेश्‍वर मुबारी, गते ग्रेन आँट च्‍यागो स्‍याम। चुह्रङ्बा आँट आरेबा जम्‍मा धुइरी। तर प्रभु येशूला मृत्युसे, येशूला इजा सिबासे लमा तिग तजिम चा य्‍हाङसे तिनी थे आँट याङ्बा मुला। ओच्‍छेन अझ 20री पाङ्बा मुला, तिरो हिब्रू 10 र 20री, येशूसे ह्राङला ल्‍हुइ य्‍हाङला लागिरी बलि पिन्‍जी। क्रुसरी सिबा भिबा चा येशू ते ङाच्‍छा ङाच्‍छा बलिदान पिन्‍तोःबा, ग्‍युला कोला बलिदान पिन्‍तोःबा, अर्को पशु बलि पिन्‍तोःबा, आहिन? इजा बहर दुगु बलि पिन्‍तोःबा। तर तिनी चा ओजा बलि चा तिग तजिम चा येशू ख्रीष्‍ट ह्राङनोन, ह्राङलान ल्‍हुइदा तिग लजिम चा येशूसे बलि पिन्‍जी खाल्‍ला लागिरी, य्‍हाङला लागिरी। ओच्‍छे पर्दाग्‍याम जम्‍मान भन्‍दा चोखो ग्‍लारी अथवा महापवित्र स्थानरी निबारी जुगधोनाला सोबा छार ग्‍याम ठोङ्सी पिन्‍बा मुला। तिनी य्‍हाङला लागिरी एकदम छार ग्‍याम। चुह्रङ्बा ग्‍याम य्‍हाङसे खाइमैन म्राङ्बा आरेबा जिन्दगीरी। ना य्‍हाङला आखे मेमेसे म्राङ्जी, ना य्‍हाङला मेमेसे म्राङ्जी, ना आखेसे म्राङ्जी, ना आबामसे म्राङ्जी। आहिन? म्राङ्सैन थेरी निबा आँट याङ्बा आरे, तर तिनी चा ह्राङदेन ङाला लागिरी तिग्‍दा चा परमेश्‍वरसे येशू ख्रीष्‍ट क्रुसरी सिबासे लमा य्‍हाङ तिग्‍दा एकदम महापवित्र स्थानरी निबाला लागिरी ओच्‍छे जुकजुकधोना सोसी टिबा तिरो छार ग्‍याम य्‍हाङला लागिरी ठोङ्बा मुला। होजा लमा चु छार ग्‍याम य्‍हाङसे जम्‍मान म्‍हिदा उन्‍तोःबा मुला तिनी। य्‍हाङ तिनी, "ओ, येशू चा क्रुसरी सिजी, ज्‍यबा तजी" भिसी टिबा जे आहिन। तर येशूसे तिरो य्‍हाङला लागिरी य्‍हाङसे चु म्‍हिदा पाङ्‌गै भिसी, येशूला सेम मुला कि खाह्रङ्ले य्‍हाङ सोगै भिसी येशू सिजी। आहिन? य्‍हाङ येशू, य्‍हाङ सोगै भिसी येशू सिजी। य्‍हाङ सितोःसम येशू सिबाला तिगेन मतलब नारे, तर य्‍हाङ सोतोःला। तिले भिमा येशू य्‍हाङला लागिरी सिबा मुला। है, येशू य्‍हाङला लागिरी सिबा मुला। होलम य्‍हाङसेनोन तिनी तिग लगे भिमा, प्रभु येशूदा, प्रभु येशूला चु मृत्यु जुन सिबा मुला क्रुसरी, चु सन्देश तिनी य्‍हाङसे य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो आले नानागदेदा य्‍हाङसे पाङ्गे। य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो आले, य्‍हाङला छरछिमेकीदा पाङ्गे है। य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे औदिन घ्रेन, तेरो, म्‍हि परमेश्‍वर य्‍हाङदा औदिन तेरो थे महापवित्र स्थानरी निबा ग्‍यालाम य्‍हाङदा उन्‍बा मुला। थेते झैन य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे तिग लजी? य्‍हाङदा एकदम छार ग्‍याम ठोङ्‍बा मुला। तिनीहेन्‍से य्‍हाङदा, य्‍हाङसे लतोःबा थे बलिदान लतोःबा य्‍हाङसे तिनीहेन्‍से तिगी तेरो बलिदान लतोःबा य्‍हाङसे आरे। तिले भिमा थे बलिदान लागिरी येशू ख्रीष्‍ट ह्राङनोन थे क्रुसरी च्‍योसी य्‍हाङला लागिरी सिबा मुला है। होसे लमा तिनी य्‍हाङ जम्‍मान परमेश्‍वरला जुन चु बचन मुला, चु येशू ख्रीष्‍ट जुन सिबा, तेरो सिबा जुन सन्देश मुला, थे सन्देश त य्‍हाङसे तिग लगे भिमा परमेश्‍वरला गुङरी, परमेश्‍वरला तेरो मिदुकला गुङरी, य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो आले नानागदेला गुङरी य्‍हाङसे चु सन्देश य्‍हाङसे पाङ्तोःला। तिले भिमा येशूसे य्‍हाङला लागिरी एकदमै घ्रेन गे य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे लबा मुला, थे सिसीनम है। होइलमा य्‍हाङदा पत्रुसला किताबरी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा पाङ्बा मुला कि एनीगदे जा तिग्‍म त इजा चुनी इजा धम्‍बा वंश, परमेश्‍वरला लागिरी धम्‍बा वंश हिन्‍ना। एनीगदे राजकीय पुजारीगिरी हिन्‍ना। ओच्‍छे एनीगदे चा पवित्र जाति। तिगिन दोष आरेबा। परमेश्‍वर मुबा पवित्र जाति। तिले भिमा परमेश्‍वरसे एनीगदेदा इजा दोपदोप्‍बाग्‍यामसे तिनी उदेकला य्‍हाल य्‍हालरी एनीगदेदा परमेश्‍वरसे भबा मुला। तिले भिमा एनीगदेसे येशूसे लबा थे उदेकला गेतगदे अर्गु म्‍हिगदेला लागिरी घोषणा लबारी खम्‍गै। घोषणा लबारी खम्‍गै। होसे लमा तिनी य्‍हाङ तिले गुड फ्राइडे पाङ्बा, तिले य्‍हाङ इज गुड फ्राइडे मानब लबा, तिले य्‍हाङ इज असल शुक्रबार भिसी ताङ्तोःबा, तिले य्‍हाङ चा तिनी सन तिनीहेन्‍से उप्रान्त संसाररी येशूदा विश्‍वास लबा हरेक म्‍हिदा, म्‍हिला लागिरी सिबा आरे। सिबादा ढाजी, कालदा ढाजी। काल आरे दाइजी य्‍हाङला लागिरी। ओसेलमा य्‍हाङ ताङ्बा, जम्‍मान भन्‍दा म्‍हि लोङ्‌बा खाल्‍थेन भिमा कालथेन। कति बेला सिबा, आहिन? म्‍हि लोङ्‌बा एकदम तेरो लोङ्‌बा, तिले लोङ्‌बा भिमा सिला भिसी। कालदेन प्रे म्‍हि लोङ्बा। तर य्‍हाङ तिनी आलोङ्दो, तिनी य्‍हाङ गुड फ्राइडे, तिनी असल शुक्रबारला ताम लदोबा चुइन कि, दाइँसे संसारला 8 अर्ब म्‍हिगदेसे येशूदा विश्‍वास लजी भिसम, येशूला क्रुसला सन्‍देशदा विश्‍वास लजी भिसम, थे खजिबै म्‍हिला लागिरी कालसे हस्तक्षेप लखम्‍बा स्थिति आरे। थेला लागिरी सिबा आरे। जम्‍मानला लागिरी जुकजुकधोनाला जुनी जे मुला। मतलब तिनी य्‍हाङसे परमेश्‍वरसे येशू ख्रीष्‍ट सिसी याङ्बा चु जुकजुकधोनाला जुनी य्‍हाङसे थामा लसी थान्‍गे। य्‍हाङसे थामा लसी थान्‍बा जे आहिन, तर य्‍हाङसे य्‍हाङला तामाङ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदेदा आहिन, य्‍हाङला छरछिमेकीगदेदा जम्‍मादान य्‍हाङसे थेःना लइ। तिनी एला लागिरी ज्‍यबा शुक्रबार हिन्‍ना, तिले एला पापला लागिरी ङन्‍ना येशू सिबा मुला। य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो आले नाना आङादा पाङ्गे, ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा येशूदा ङोसेबा आरे, तर ए तिनी एला लागिरी चु शुक्रबार औदिन ज्‍यबा शुक्रबार हिन्‍ना, तिले आले, तिले नाना भिसी ङ्‌योइला, तिले भिमा ह्राङसे फुक्‍सुङ्तोःला कि तिले भिमा एला लागिरी ए सोगै भिसी तिनी एला ग्‍लारी येशू सिबा मुला। होसे लमा एला लागिरी चु ताङ्तोःबा धिन हिन्‍ना भिसी य्‍हाङसे तिनी थेःना लइ। ओच्‍छे चुह्रङ्‌लेन य्‍हाङला जम्‍मान म्‍हिगदेदा जुकजुकधोना पिन्‍बा ग्‍यालामरी य्‍हाङसे ग्‍यालाम उन्‍गे, थेन्‍दुगुन थे ग्‍यालामरी भ्रबार खम्‍गै, ओच्‍छे थेन्‍दुसे जुकजुकधोनाला जुनी याङ्‌गै। तर य्‍हाङ जुन जुन म्‍हिसे जुकजुकधोनाला याङ्बा मुला, चुदा य्‍हाङसे एकदम गम्‍भीर तसीनम चुदा थामा लसी थान्‍गे। ओच्‍छे य्‍हाङ जम्‍मादान परमेश्‍वरसे आशिष दोन्‍गै भिसी ङाइ चु बचन तुरिन थान्‍ना।